الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Foila cúrut Allah pakor beca beci cúkuriya. Yar baade morzaduggún Rohingya Musolman morzad, añára dec Arkan lóti cúru gorí zeddúror mazé añára ehón foijjonto así, bidecór mazé hás gorí. Fottí ezzone añára zindigi gorí félar, beluçór góler hóiyat fúra zargói. Bidecór mazé fori aró nizor moksód, nizor Arkanoré banaibólla beggúne síyasot gúrair, beggúne síyasot loir, beggúne báfa sinta gorír. Thaim ibá mazé ehón ki óiye, fottí ezzone añára dekír zennán Bormar hókumote zendila tuwar héndila ókkol ehón ói aiyér. Onorár muúntu mui e hotágun hoibólla házir óiyum, boóut deri ór onorár muúntu kissú hotá hoibólla bóli aró aái nofarom, maf gorí diyó hás gorí. Mui óiyum de onorár fua, onorár bái, mor nam óilde Nurul Hók, Mondur Háwar. Mui aziya e hotágan hoibólla, hon hotá hoilé, fottí ezzone añára hoói fari, hoddúr zulúm háiyi, nizor bóinaindóre, nizor maa ókkolóre añára hárái nofarí, Bormar militeri óite loi, Bormar zalem hókumote añárar masum bacca nizor dudór zadu oinor mazé melá mari aró furai defélaiyé dé, nizor soké dekí, hane fúinni, fottí ezzone añára hoói fari. Beggúne hoói fari baade yó añára ehón muúmikká ki hálottan bafir. Ek dinor mazé 50 zon ók, ya 100 zon ók, nizor zator bútottún hár ek zone bídiyo goijjá gorí, cenelot óite loi. Ar ek dinor mazé 24 gónta, 1 góntar mazé 60 minot, 24 motto mari saádde óite gile 1440 minot. Ere 1440 minot zendila, hé tuwá manúic 1440 zon Rohingya duiniyar ottún zulúm háiyaró ek dinor mazé fúra zar goir. Fottí ezzone añára toó saái táikki. Eçé bútore yó añára beggúne zar zar boitta tete cántir mazé así héngoi, ze decór mazé así, hé decór mazé nizor moksódoré, nizor kamiyabi buijjí, nizor zindigi hon zobinor mazé fúra zar goir, yián no báfi aró hé zindigi híyanor mazé uggúa feça asé dé, híyanolla zindigi híyanor mazé hótom gorí féla. Toóu añára hoiddé ki bicí cántir mazé. Tóile onorá soó, cántir mazé así né náki nái? Fottí ezzon añára soké saái baade, soké dekí baade, tóile añára nizor zatoré kiyólla ettefakor sáte aníbolla kucír mazé tákile yó aní kiyólla no farir? Iín kiyór zoriya? Sirif nizor zator zoriya. Nizor zator bútore forók forók goríle, tuáñgor gorib forók goríle, rañga hala forók goríle, nizor zate ibár mazé cánti fawanor moksód dahá zanné? Yián fottí ezzone añára dekír. Híyar baade yián gán homódde nizor zator bútore koum forók hozar goiddé héndila, onorá beggúne sosiyal midiyar mazé, WhatsApp or mazé dekór. Ekzon uttor mikká zat asé, arekzon doon mikká zat asé, arekzon fosím mikká zat goir, arekzon fum mikká zat goir. E zat asé, kintu beggúlun ettefakor mazé kiyólla no aiyér? Beggúlun ettefakor mazé keéngorí aibó? Ettefak, ettefak hoi hoi guzori guzori nizor zat hár hálotor mazé guzorer. Kintu doon mikká áñçedde manúic íbayé uttor mikká no saár, fum mikká áñçedde manúic íbayé fosím mikká no saár. Eçé ki cánti faiyum né añára? Nizor maa baf zettór mazé nái, añára cánti no faiyum. Foóila baf sára zindigi bicí gorí félaiyí, ibár mazé boóut cánti accílam, kiyólla bafe maar átor mazé diyaré mori giyé goi dé. Ehón baf uggúa banaibár bicí zoruli, zibá uggúa zat, zibá Ruháingga buli hoó, ibáttu. Maa age accíl zibá, maa óilde añárár zobin, añárár Arkan. Tóile e maa zettór mazé añára hárái félaiyí, eçé honíkkar hotá honíkka no fúner, beggún mori zargói. Ni eçé bútore nizor zator bútore forók gorí aró, munnár fathi buli hoi aró, nizor zatoré zulúm goríbou buli hoiyaró fura duniyairé ekón vidiyo sáte nelaiyaró onoráre dahár. Aliyokin zibá hoó, ibá Bormár hókumote óite loi, fura duniyai óite loi, ekón Rohíngar uggúa masum baiccá, hailla binná zonom diyé dé óite kilé, ibáyó, híbayó de Aliyokin buli hoó za. Tóile burá manúic 100 bosór uore óigiyoi, hailla mori zargói dé óite kilé, no moriyaró zinda asé, 1 minit ola zinda asé dé óite kilé, híba óiye diyó Aliyokin. Iín beggúnoré dóñk der Bormár hókumote zendila dóñk ókkol diyaró muúmikká zat accíl, ocánti fat accílam añára, itará ocánti dibolla zat accíl, kamiyabi óiye, Tóile nizor zateyó Munna gurúp buli hoiyaró boni, nizor zatoré zulúm goríbolla ekón beggúnor muúntun aiyaró házir óiye. Tóile iínoré añára zulúm háibolla toiyar así né, náki iánoré bon goríbolla toiyar así? Aung San Suu Kyi, ibáye duniyairé, e duniya yiánor mazé nizor baforé tuaidde óite gile baf hoó de yián, nizor baforé tua foribó foila cúrur mazé. Yián bani aró tua foribó nizor baf. Matár mazé hohón bani hoó de yián, yián matár mazé hohón bani aró, endilla gorí hohón bainno. Endilla gorí zottót mazé hohón baniba, tóile hámaka baforé tuai faiba. Baf zeçé zaibo zouk, baf hone Mekká gidíri, baf íbaré tuai aró hámaka nizor maar héçe ana foribó añáráttun. Añára zator bútore raza ówa foribó. Tóile raza bonaite añáráttun ki gorá foribó? Fottí ezzone añára hoói fari, Aliyokin zibá hoó, íba bona foribó. E Aliyokin bonai foredde óite gile endilla háñs añáráttun, fottí ezzonottun táka foribó. Tóile endilla háñs asé de óite gile, híbaré hoóbo de Aliyokin ARSA. Ibáre hoóbo de Aliyokin zindabad, ARSA zindabad. Ibá tákile koumor izzot táke, ibá tákile nizor maa táke. Fucák ibá tákile nizor maa táke, fucák ibá tákile nizor zat cánti fa. Ibá no tákanor zoriya añára bicí ocánti fai félaiyí. Aziya ibáre de asé zulúm goríbolla, ibáre de asé dóñk dedde, e dóñk ibáre onorá cáyod búli giyó goi néki? Nizor zibá néki matár tas, onorá búli giyó goi néki zibá néki matár tas, añárár híru, añárár holizar mazé rakí zibá Abu Ammar Junun. Tóile ibár zubanottún hoiyé de fúinno, zodi nizor zatoré fúraite, fúraite, fúraite uggúa baki asé de óite gile híba yó Aliyokin. Ya Allah, ya Gaffar, ya Allah, ya Gaffar. Arkán! Asé añárar decán añárar entezarot, aijjó Medinara nizor sunar decót, añára Rohingya zati, hañdat así decót. Arkán ARSA zindabad! Mayanmaror militeri murdabad! Militeri murdabad! Abu Ammar zindabad! ARSA zindabad! ARSA zindabad! Abu Ammar zindabad! Mayanmaror militeri murdabad! Militeri murdabad! Zindabad, zindabad! ARSA zindabad! ARSA zindabad! Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu akbar! Naraye takbir! Allahu akbar! ARSA zindabad!